گوٚبرا، بوٗزتھا ژےٚ؟ اَمے موٗجوٗب چھُس بہٕ یَتھ دوٗر کُن شہرَس منٛز روٗزِتھ، یَتھ گَرَس منٛز چھُس کُنسٕے زٔنِس اَوَے روزان۔ مےٚ پٮ۪ٹھ آو اَکھ بے قصوٗر، بہٕ اوسُس نہٕ کُنہِ تہِ اِلزامَس منٛز مُلوِث، مگر مےٚ پٮ۪ٹھ آیہِ تِم تِم اِلزام دِنہٕ، یِم نہٕ مےٚ گوٚبرا زٕہٕنۍ ٲسۍ کٔرمٕتۍ۔ یۄس داے ٲس، سۄ کھوژنٲو تٔمۍ وۄرٕ بادشاہ بایہِ، تٔمۍ کھوژنٲو سۄ، تہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ دیُتُن اَکھ غلیٖظ تہٕ گنٛدٕ اِلزام۔ بوٗزتھا، بادشاہَن کوٚر حُکُم زِ سُہ أنۍوُن ژھٲنٛڈِتھ، سُہ کَروُن قتٕل۔ بوٗزتھا ژےٚ، دٔلیٖل کیٛاہ چھِ؟ جناب، تُہۍ مہ حض ہیٚیِو ٹٮ۪نشَن بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ اہن حض، شُکُر اللہ تعالیٰ ہَس کُن۔ یہِ بہٕ چاہان اوسُس یَتھ مُلکَس منٛز، سُہ حض مِلیو مےٚ تۄہے نِش۔ بوٗزوا، یۄس سۄ بٔچی چھےٚ، سۄ حض ٲس أکۍ گاڈٕ ہٲنزَن رٔٹمٕژ۔ تٔمۍ اوس زال ترٛوومُت تہٕ سۄ ٲس تٕہٕنٛدِس زالَس منٛز پھسیمٕژ۔ تٔمۍ ٲس سۄ ہیوٚر کُن کھٲرمٕژ۔ تہٕ تٔمۍ حض چھِ سۄ رٔچھمٕژ اَز تانٮ۪تھ تہٕ سۄ چھِ اَز بٔڑ جوان لٔڑکی بَنیمٕژ۔ بوٗزوا حض؟ بہٕ حض چھُس تٔمِس لٔڑکی خانٛدار۔ تٔمۍ گاڈٕ ہٲنزَن حض چھےٚ سۄ رٔچھمٕژ۔ تٔمۍ حض کوٚر تٔمِس مےٚ سۭتۍ نِکاح۔ بوٗزوا، سۄ حض چھِ مےٚ اَز خانٛدارِنۍ۔ بہٕ حض سوٗزُس تٔمی، تٔمِس حض چھُ کَنَس منٛز سُہ نِشان تہِ۔ بوٗزوا، تٔمِس حض اوس دۄہَے یِوان خواب زِ تٔمِس سۭتۍ کیٛاہ واقعہٕ چھُ سَپدیومُت۔ اَمے موٗجوٗب آوُس بہٕ یور بادشاہَس سۭتۍ مُلاقات کَرنہِ۔ کیٛاہ گوٚبُر، یہِ چھا کَتھ؟ نہ، مےٚ چھُنہٕ یقیٖنٕے گژھان۔ نہ گوٚبُر، اگر یِژھ کَتھ چھِ، مہربٲنی کٔرِتھ، مہربٲنی کٔرِتھ نہِ مےٚ تٔمِس بٔچی نِش وٕنکٮ۪سٕے۔ مےٚ چھُ وٕنکٮ۪سٕے تٔمِس بٔچی سۭتۍ مُلاقات کَرُن۔ بوٗزتھا، مہربٲنی کٔرِتھ مےٚ نہِ تٔمِس بٔچی نِش۔ بہٕ وُچھِ ہا نا سۄ، بہٕ وُچھِ ہا نا سۄ، تہٕ مےٚ پٮ۪ٹھ یُس اِلزام چھُ لوٚگمُت، سُہ تہِ ہٹہِ ہا۔ بہٕ تہِ گژھٕ ہا تَمہِ اِلزام نِش رِہا۔ ٹھیٖک حض چھُ جناب، أسۍ حض نیرو أزٕے تہٕ بہٕ ہاونو تۄہہِ سۄ لٔڑکی۔ بوٗزوا؟ مگر میٛٲنۍ کَتھ تھٲیزیو یاد، یُس سُہ گاڈٕ ہٲنزَن چھُ، تٔمِس نہ حض گٔژھ نہٕ پَے لَگٕنۍ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ کہِ تُہۍ کَم چھِو۔ بوٗزوا؟ ؤتھِو تیٚلہِ أسۍ نیرو، بہٕ ہاونو تۄہہِ سۄ لٔڑکی۔ انکل جی، بہٕ گٔیوس نا بیٚیِس مُلکَس منٛز کاربار کَرنہِ، یِتھ کٲٹھۍ زَن مےٚ تۄہہِ ووٚنمُت اوسمو تہٕ اِجازت اوسمو موٚنگمُت۔ مےٚ حض اوٚن تَمہِ مُلکُک ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ تٲجِر یُس زَن چھُ، سُہ حض اوٚن مےٚ پانَس سۭتۍ یور۔ تٔمۍ حض دوٚپ، بہٕ دِمہٕ تُہٕنٛدِس کاربارَس نظر۔ اَوَے حض اوٚنُم سُہ پانسٕے سۭتۍ یور۔ سُہ حض روزِ اَکھ زٕ دۄہ ییٚتہِ۔ بوٗزوا؟ اِنشاء اللہ یُس سون کاربار آسہِ، تَتھ منٛز حض گژھِ واریاہ ہُرٮ۪ر۔ بوٗزوا؟ اَسہِ حض یی وۄنۍ واریاہ زیادٕ نفع۔ گوٚبرا، ژٕ چھُکھ اللہ تعالیٰ سٕنٛز نعمت اَسہِ خٲطرٕ۔ بوٗزتھا؟ یَنہٕ پٮ۪ٹھ ژٕ آکھ، تَتہِ پٮ۪ٹھ آیہِ صرف خوشی یا خوشی یَتھ میٛٲنِس گَرَس منٛز۔ اللہ تعالیٰ تھٲینَے صحت و سلامت۔ بوٗزتھا؟ یہِ ژےٚ خۄش گژھی، تہِ کَر۔ بوٗزتھا؟ دوٚپمو حض، یور حض آو کُس تام بُزرٕگ۔ تٔمۍ یُتھُے بہٕ وُچھِس، تٔمۍ حض دِژ مےٚ کَنَس تھَپھ۔ تٔمۍ حض وُچھ مےٚ کَنَس منٛز یُس مےٚ نِشان اوس دٔچھنِس کَنَس، تہٕ لوگُن وَدُن۔ تٔمۍ حض لوگ تِتھ کٲٹھۍ وَدُن۔ مےٚ نہ حض تَران فِکرے، یہِ کُس حض؟ تُہۍ حض اورٕ آیوٕ، یہِ کُس حض اوٚنوَن پانَس سۭتۍ؟ أمے لوگ تِتھ کٲٹھۍ وَدُن، زَنَے گوٚو أمِس خبر کیٛاہ، مےٚ نَے چھُنہٕ فِکرے تَران۔ دٔلیٖل کیٛاہ حض ٲخٕر؟ کیٛاہ حض دٔلیٖل؟ یہِ بُزرٕگ کُس حض؟ دوٚپمو حض، یہِ حض چھُ سُے ؤزیٖر، یُس بادشاہ سُنٛد اوس ؤزیٖر تَتھ زمانَس منٛز۔ بوٗزوا؟ أمِس سۭتۍ چھِ نا اِنصٲفی گٔمٕژ۔ تُہۍ چھِو اَصلَس منٛز تٔمۍ وۄرٕ ماجہِ ژھٕنمٕتۍ آبَس۔ ییٚلہِ تُہٕنٛز موج چھِ گُزریمٕژ، تَمہِ پَتہٕ چھُ بادشاہَن بیٛاکھ خانٛدَر کوٚرمُت، تہٕ سۄ یۄس وۄرٕ موج چھِ ٲسمٕژ، تٔمِس نہ حض چھُنہٕ تُہُنٛد اوسمُت زِروَن یِوان بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ تٔمۍ حض چھُو تُہۍ اَکہِ لَٹہِ نِمٕتۍ چَکرَس، پَتہٕ چھُنو آبَس ژھٕنمٕتۍ۔ اِلزام چھُن دیُتمُت أمۍ سٕے ؤزیٖرَس پٮ۪ٹھ۔ یہِ حض اوس أکِس لۄکٹِس مکانَس منٛز دوٗر تٔتھۍ شہرَس منٛز بٔسِتھ۔ بہٕ حض اوسُس أمۍ سٕے نِش روزان۔ أمۍ حض ووٚن مےٚ سٲلِم واقعہٕ۔ پَتہٕ حض ووٚننَم، دوٚپُن، مےٚ کَرناو مُلاقات تٔمِس بَچی سۭتۍ۔ اَوَے حض اوٚنُم یور۔ سُہ نِشان تہِ حض اوسوٕ تۄہہِ أمی تھوٚمُت، تاکہِ تُہۍ گٔژھنو نہٕ راوٕنۍ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ گوٚبری، ووٚنمَے زُو تہٕ جان ژےٚ پَنُن۔ بوٗزتھَے، ژےٚ ووٚنمَے یہِ پَنُن جِگر، مےٚ ہے کَرے پَنٕنۍ کِنۍ سٮ۪ٹھاہ کوٗشِش زِ بہٕ بَچاوَتھ ژٕ، مگر اِلزام ہے آو مے پٮ۪ٹھ دِنہٕ۔ بہٕ ہے پھَسیووُس ژۄپٲرۍ، ساروٕے اَنٛدو ہے آوُس بہٕ گیٖر تہٕ مےٚ پیوٚو روپوش روزُن تٔتھۍ شہرَس منٛز أکِس مکانَس منٛز۔ بوٗزتھَے، سُہ اِلزام ہے چھُ آز تام مےٚ پٮ۪ٹھ، بوٗزوا؟ سُہ اِلزام چھُ آز تانٮ۪تھ مےٚ پٮ۪ٹھ، سُہ چھُنہٕ آز تہِ ہٹان سُہ اِلزام بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ بوٗزتھا میٛانہِ گوٚبری، شُکُر تَس اللہ تعالیٰ ہَس کُن کہِ ژٕ مِلیکھ بیٚیہِ، ژٕ مِلیکھ بیٚیہِ مےٚ۔ دوٚپمو حظ، مےٚ کیٛاہ حظ اوس تٔمِس وورٕ ماجہِ یوٗتاہ کوٚرمُت؟ بہٕ حظ لۄکٕٹ ٲسٕس، میون کَتھ حظ اوسُس یوٗتاہ ضِد؟ نہ حظ، بہٕ حظ گژھٕ تور، بہٕ حظ گژھٕ تور۔ بہٕ حظ وَنہٕ تٔمِس وورٕ ماجہِ، دَپَس، مےٚ کیٛاہ اوس یوٗتاہ کوٚرمُت تہٕ ژےٚ ژھٕننٲوتھَس بہٕ آبَس، ژےٚ ہیٚژٲوتھَس بہٕ مارناوٕنۍ۔ نہ حظ، مےٚ پٮ۪ٹھ یوٗتاہ ظُلُم۔ بہٕ حظ پرٛژھٕ بادشاہَس بٕتھِ کَنۍ، بوٗزتھٕ حظ، مےٚ نِیِو تُہۍ تور۔ بہٕ گژھٕ تٔمِس بادشاہَس بٕتھِ کَنۍ، یُس مےٚ مول چھُ۔ بہٕ پرٛژھٕ تٔمۍ سٕے بٕتھِ کَنۍ تٔمِس وورٕ ماجہِ، دَپَس، مےٚ کیٛاہ اوسُے ژےٚ یوٗتاہ کوٚرمُت؟ ہاے میٛانہِ خۄدایہِ، یہِ کیٛاہ چھُس بہٕ بوزان؟ یہِ کوٗر چھِ أکِس بادشاہ سٕنٛز کوٗر۔ میٛانہِ خۄدایہِ، وۄنۍ گژھِ یہِ مےٚ نِش دوٗر۔ میٛانہِ خۄدایا، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ اہن، مےٚ ما ٲس پَے زِ مسلہٕ چھُ یِتھ کٲٹھۍ۔ مےٚ ٲس پَے یہِ لٔڑکہٕ چھُ گوٚمُت شاید کاربار کرنہِ، مگر مےٚ ما ٲس پَے یہِ چھُ سوٗزمُت اَمی بچی، یہِ چھُ اَمی سوٗزمُت۔ واے میٛانہِ خۄداے، مےٚ ٲس یِہوٚے کوٗر سہارٕ۔ میٛانہِ خۄدایا، وۄنۍ گژھِ یہِ کوٗر تہِ مےٚ نِش دوٗر۔ میٛانہِ خۄدایا، کَرٕ کیٛاہ بہٕ؟ بابا جان، تُہۍ مہ ہیٚیِو ٹٮ۪نشَن بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ اہن حظ، ٲخٕر رٔچھوَس بہٕ تۄہے لۄکٹہِ پٮ۪ٹھ، یوٚتَن تانۍ مےٚ تۄہہِ نِکاح کوٚروٕ۔ اہن حظ، آز تہِ چھُو مےٚ تُہی بابہٕ صٲب، پگاہ تہِ ٲسوُم تُہی۔ تُہۍ مہ حظ ہیٚیِو ٹٮ۪نشَن بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ بہٕ حظ گژھٕ تور، بہٕ وٕچھِ، بہٕ کَرٕ مُلاقات تٔمِس پنٛنِس مٲلِس سۭتۍ، بیٚیہِ پرٛژھٕ بہٕ تٔمِس وورٕ ماجہِ۔ دَپَس، مےٚ کیٛاہ کَریومَے ژےٚ یوٗتاہ؟ بوٗزتھا بابا، مےٚ دِیِو تُہۍ اِجازت، بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ وۄنۍ نَتہٕ ییٚتھَس روٗزِتھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ قرارَس منٛز۔ تُہۍ دِیِو مےٚ اِجازت، بہٕ حظ یِمہٕ واپَس۔ ٲخٕر چھَس بہٕ ییٚتھۍ گَرَس منٛز روزَن واجٮ۪ن۔ بوٗزوا، بہٕ نہ حظ گژھٕ تۄہہِ نِش دوٗر زٕہٕنۍ تہِ۔ میٛانہِ گوٚبرے، یہِ اللہ تعالیٰ ہَس کَرُن چھُ آسان، سُہ ہَے چھُ گژھان۔ بوٗزتھا، اللہ تعالیٰ ہَس اوس مےٚ نِش ژٕ سوزٕنۍ تہٕ پالناونَکھ میٛانہِ ذٔریعہٕ۔ بوٗزتھا، اللہ تعالیٰ ہَے چھُ گوٚبری بہتر زانان۔ ٹھیٖک ہَے چھُ، مہ ہےٚ ٹٮ۪نشَن کِہیٖنۍ میٛانہِ گوٚبری۔ اللہ تعالیٰ تھٲینَے صحت و سلامت تہٕ بیٚیہِ تھٲینَے خۄش۔ نیر، نیر میٛانہِ گوٚبری، نیر وٕچھ ژٕ سٲلِم ماجرٕ ٲخٕر چھُ کیٛاہ۔ بیٚیہِ یہِ ژٕ مٲلِس سۭتۍ مُلاقات کٔرِتھ۔ بوٗزتھا، نیر خۄدا کٔرنَے آباد۔ گوٚبرا، اگر أسۍ یِتھَے کٲٹھۍ بادشاہَس برونٛٹھ کُن گژھو تہٕ تٔمِس وَنو زِ أسۍ چھِ یِتھ کٲٹھۍ آمٕتۍ، مُمکِن چھُ بادشاہ ما ژھٕنہِ مےٚ قتل کٔرِتھ، تٔمِس گژھِ نہٕ سانہِ کَتھِ پٮ۪ٹھ بِلکُل تہِ یقیٖن کِہیٖنۍ۔ اَسہِ چھُ کینٛہہ بدل ژھانٛڈُن، ییٚمہِ کہِ ذٔریعہٕ أسۍ بادشاہَس نِش ہٮ۪کو گٔژھِتھ تہٕ تٕہٕنٛدٮ۪ن أچھَن بٕتھِ کَنہِ ہٮ۪کو أسۍ سٲلِم راز کھوٗلِتھ۔ بوٗزتھا گوٚبرا؟ اہن حظ جناب، پوٚز حظ چھُو تُہۍ وَنان۔ مہ حظ ہیٚیِو ٹٮ۪نشَن کِہیٖنۍ۔ بہٕ حظ تُلناو یَتھ شہرِ شامَس منٛز کرٛٮ۪کھ زِ بیٚیہِ شہرٕ پٮ۪ٹھ، بیٚیہِ گامہٕ پٮ۪ٹھ، بیٚیہِ مُلکہٕ پٮ۪ٹھ چھِ آمٕتۍ تِتھۍ نفر چھِ آمٕتۍ، پیٖر و فقیٖر چھِ آمٕتۍ، یِم برٛونٛہہ کالٕچ دٔلیٖل تہِ چھِ وَنان، یِم 6 رٮ۪تَن ہٕنٛز، 10 رٮ۪تَن ہٕنٛز دٔلیٖل چھِ وَنان۔ بوٗزوٕ حظ؟ یِم پرٛٲنۍ دٔلیٖل چھِ وَنان۔ سۄ کَتھ یُتھُے بادشاہَس نِش واتہِ، بادشاہ حظ بُلانایہِ اَسہِ پانَے۔ بوٗزوا، مہ ہیٚیِو ٹٮ۪نشَن تُہۍ بِلکُل کِہیٖنۍ۔ سِپاہی، مےٚ ؤنۍتو، یورٕ کیٛاہ چھُ یوٗتاہ شور وۄتھان؟ یورَے چھِ لُکھ زور و قطار دِوان کرٛٮ۪کہٕ، خٲرٕے چھا؟ یورٕ کیٛازِ چھُ یوٗتاہ مٲلہٕ لوٚگمُت؟ مےٚ ؤنۍتو، ٲخٕر ماجرٕ چھُ کیٛاہ؟ بادشاہ سلامت، ماجرٕ نہٕ حظ کِہیٖنۍ تہِ۔ یِم حظ چھِ بیٚیہِ مُلکہٕ پٮ۪ٹھ آمٕتۍ نفر زٕ ژور۔ تِم حظ چھِ پیٖر و فقیٖر۔ یِم حظ برٛونٛہہ کالِچ دٔلیٖل تہِ چھِ وَنان۔ اگر حظ تِمَن کانٛہہ نفر پرٛژھان چھُ، تِم حظ چھِ وَنان برابر تٔمِس سۭتۍ کیٛاہ چھُ سپدیومُت تہٕ کیٛاہ چھُ گژھن وول۔ بوٗزوٕ حظ، تِم حظ چھِ وَنان سٲلِم کینٛہہ۔ اچھا، تہٕ گوٚو یہِ چھےٚ کَتھ؟ تیٚلہِ کٔرِو تُہۍ کٲم، ساروی کھۄتہٕ گۄڈٕ أنِوُکھ تُہۍ میٛٲنِس دربارَس منٛز تِم رٔٹِتھ۔ بوٗزوا، بہٕ کَرٕ تِمَن سۭتۍ پانَے مُلاقات۔ مےٚ چھِ تِمَن نِش واریاہ ضروٗری کٲم۔ تُہۍ دِیِو تِمَن شیٚچھ، دٔپِوُکھ، بادشاہَن بُلٲونو تُہۍ پنٛنِس دربارَس منٛز۔ بوٗزوا؟